Согыстан сонъгы заман кыйын эди окымага. Бузгыншылык эм ашлык авыр эди халкыма. Ногай тилин ол ашкан, сокпакларын да салган. Интернатка яшавга Муса атай тапшырган. Билим алайык деп, барымыз да талпындык. Окытувшы болувга калаларда окыдык. Доьрт йыллардынъ ишинде коьп затларды уьйрендик. Ана тилден мектебте билимлерди коьрсеттик. Ана тилим, ногай тил, яшаганда сен керек. Ана, ана уьйреткен, яслай бизди соьйлеткен. Ана тили билгенлер соьйлеп билер еринде, билмегенлер кол булгап, шет калганлар бу элде. Яс япкамыз буьгуьнде ана тилди биледи. Оьз тилинде ол соьйлеп, туьрли ерде юреди. Биринши болып шыккан «Кызыл байрак» газети. Байракты алып келген «Шоьл тавысы» иниси. Ана тилим, асыл тил. Оны сыйлап билинъиз, оьрметлеп эм баалап, ак юректен суьйинъиз.